Gumbreg, Gumbreg, Gumbreg. Wariga, Warigadéan, konyang sing lakon. Ngono, Bu. Oh, gadéan konyang kan sing lakon. Ya apa, sing ngerti kaé. Warigadéan, Banyuwangi. Apa? Julungwangi. Julungwangi, Samsung. Sungsang. Julungwangi, Sungsang, Gundolan. Apa? Dungulan, Gundolan, Bunguji. Dungulan, oh, Bunguji. Iya, sing isi to. Karo sing isiné. Apa? Dungulan, Dungulan. Kuningan, Gadangan, Barakan. Wah. Orangnya. Itu warna lah, Bu. Banyak berembun. Iya. Kuningan, Langkir, Pujut, Pang, Bau. Pujut, Pang. Lho, kan Pang, Bau, suwud Pujut kan Pang, Bau. Itu jeneng Bau. Pang, Pujut ya. Madangsia. Madangsia. Dasa, solas. Madangnya kuda? Sia. Dasa, solas. Tadi mau pendek lagi. Suwud sia kuda? So. Lho, kan benar ya. Ini orang sia, dasa, solas. Itu mau lagu. Betul. Madangsia. Kan ada dulen-dulennya misalnya megigih, gambir. Wah. Ora gih, gambir, megigih. Aduh, gawat-gawat ya ora karuan, bahasa Bali gawat. Dék, gambir sing mburi kéné mak bisa langsung Watu Réngkong. Watugunung, Watu Réngkong. Watugunung nyanan meletus ya nyek. Watugunung. Tiang wau belajar, Bu, Pak, ampura ya ben banget ya tiang wau jan belajar. Tiang niki kan nak aslinya nak Jawa, tapi astungkara ya. Astungkara. Astungkara. Mangkin sampun dados nak Bali, tiang pun sudi wedani. Tiang milu kurenan tiang tuh nak Bali, kurenan tiang bojo kula wong Bali ngono. Oh, kurenan si bojo. Waduh. Kurenan bojo ganteng kéné kok bojo ya tai jalan. Bojo kula artosipun kurenan tiang. Oh, kurenané. Kurenan tiang bojo. Masané bojo kula nak Bali, kurenan tiang nak Bali. Oh, nak Bali tiang milu dadi nak Bali. Oh, iya, Bali milu. Eh, buat kudang tiban ya tiang di Bali kira-kira apa? Oh, kudang tiban, kudang tiban. Waduh, 3 bulan rasanya. Itu kan seperempat tiban ada. Tiang wau belajar bahasa Bali, seni budaya Bali, ya diastun ya tiang yo kénten ya adané nak Jawa. Tugas niki tiang ngayah di pura, wénten yo dalan di Pura Dalem. Iya. Pura apa? Pura Dalem. Pura Délem. Pura Délem, Pura Dalem. Pura Dalem. Itu Pura Pusuh. Purané apa ya? Nang Bali. Pura Pusah. Oh, Pusah. Pura Pusah, ngayah tiang sago karya-karya tiang kok ngaé klakat, ngaé sengkui, ngaé kisa, ngaé tamas. Tiang mula terkenal jelema mula ngaé-ngaé mula. Tiang ngaé-ngaé konyang to. Sing ngaé-ngaé ya, Kak, itu. Tukang gaé ya, Kak, itu. Wong ya? Wong yang dia mau ngaé-ngaé, dia mau ngopo, Kak, itu. Ngaé pénjor, temen yang tukang gaé ya, Kak, itu. Tugas niki mekidung tiang di pura, tiang Pak Jebug. Bisa mekidung? Kadang bisa mekidung cuma dot gén tiang ngayah. Oh, tiang ngayah mekidung ya langsung juk pecalang ya tiang. Adi bisa juk pecalang? Gara-gara kidungané ya melését ya. Gedé lho. Nah, ini lho, ini. Purwaningga. Langsung pecalangnya keceswot, si mekidung diolas. Yén ki ngoré ningkang di pura, kan ya ratu karo seneng bakal tiang. Aduh, apa bading kidung, Ji, apa bading? Bading ya? Apa bading? Ningkang purwa. Ningkang apa bading? Oh, berarti purwakaning. Oh, sing ningkang. Betul. Nyanan panten ané iwang-iwang tular aja alit-alit ten dados kénten ya nggih. Nyanan pelih-pelih ya tiang berdina apa to buang-buang panten kénten. Nawang, nawang ané benar. Harus tawang masih ané pelih, makané dia tengah-tengah belajar. Kondén suwun nak oto da pelihan ya kéto ya. Ané benar kan purwakaning. Maca turing sing nyanan buat dua nguilat ya sing. Berarti melajah makekawin taén ya. Wih, Sekar Agung itu. Sekar Agung kok. Bisa. Mara apal satu pada kan mau genep kekawiné lagi busu. Begitu? Majalan semeng-semeng kaja, kelod di jalan tolih-tolih angkul-angkul. Iya, ada nak mati besik dan tanggul. Tangan makekawin ini kan ya. Jadi orang bisa makekawin dari nak mati. Akhirnya saya ngadu nak mati. Kalau nak mati, kawin yang macam makekawin di balé banjar ini nanti. Akhirnya di balé banjar. Oh, itu latihan. Oh, balé banjar kondén pragat. Itu latihan. Itu latihan ngajak sekaa teruna ya terus muda-mudi. Demen ya semangat nak jegég-jegég wéh. Ngaba téh, jaja, kopi, roko, semén, bias, koral. Oh, artinya apa bias, semén, koral? Nyanan suud latihan makekawin langsung ngayah membangun ya, balé banjarnya kondén pragat. Bos liu aja makanya itu. Langsung. Buat tekan yang jigen ngaba téh langsung semangat makekawin. Mamiut nah. Bukan, Ji. Adi mamiut di. Itu mengarung orang mamiut langsung balik tukang téh. Yén orang ci mamiut sing ama apa ci balik? Kongteng-kongteng sing ama. Oh, badeng tuh. Badeng dia ya. Mamui. Naren rat maja ring kapahlawanan. Sing dadi bucang, nak misi guru lagu to. Nak kakawin nak Sekar Agung to, anak sing dadi. Pokokné to meningkat pelajaranné, nang sekitar pura ngayah. Beneh ya. Ngigel. Ngayah suba. Kurenan cangé ngigel tari Rejang Melénténg. Apa? Rejang Lénténg, tari Rejang Lénténg, dia pada lénténg. Seléndangné ngelénténg di sampingné. Nah, ya. Cang ilu dugasé ngayah tari Gopalji. Gopala, di Gopalji ya. Tari Gopala, tari Baris, Boris. Juuk manis. Jauk. Jauk ya. Jauk. Juuk. Baris Jauk. Jauk Manis. Baris Gedé cenik. Baris Gedé gitu kan bisa cenik. Adané Baris Gedé, ané ngigel cenik, kan Baris Gedé cenik. Manuk Rawa, manuk rawa, alit-alit gedé Manuk Rawa. Tari Cendrawasih, tari Belibis, tari nak sugih-sugih ya. Nah sabilang ngigel beli bis kan sugih ya. Wah. Suba kalah aku tari Belibis. Tari Belibis, Beli bis. Tari Kijang. Oh, tari Kijang to Tari apa misi hélm apa? Oh, misi telu to. Sini. Tain céléng apa tain céléng, sing ngerti tain kijang. Tari Kijang to nak luh aja dasa, muani aja dasa, mara pesu kijang jangi janger, kijang jangi janger. To sing tari Kijang, ada kau. To gendingané kok kijang-kijang ya? To adané Janger. Janger, orang gendingné misi kijang. Demen ya? Janger ajané. Kijang jangi janger, aras kijang jangi janger, sriang ento rora roti, sabilang entut pesu tai. Nak mising jangerné bolansia. Kok mising tak bang ngigel lah. Kécak yuk. Cak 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 yuk. Dedu dedu bangkok ya ya oh ya oh ya. Kok ya ya oh ya oh ya. Kok ngejek buk nyungkring cipné bolong. Ayang jam bolong sih gendingan. Daripada empet nyanan dioperasi ya. Kalau kita hidup di Bali harus merasa rasa tanggung jawab untuk pelestarian seni dan budaya. Iya, to kan sai penusatuan di Ubud to. Nah, dini nak mula umahné to. Daerah seni, daerah seni, pariwisata, Ayo. Takon nyanan turisé matakon mara kan bisa. Ékawara ngaran Luang, Dwiwara Menga Pepet, Triwara Pasah Beteng Kajeng. Caturwara Sri Laba Jaya Menala. Pancawara. Manis Paing Pon Wagé Kliwon, manis paling ngalih di képon. Apa, apa misi to? Apa? Karya. Karya suba di sekitar hutan bene ngayah. Kan jadi Toji. Aku persembahkan drama tari. Drama tari ajak dua kan, drama tari paling sing ajak sasur. Sementara aku jak dua malu. Oh, latihan malu. Latihan. Oh, beneh ada suba. Drama tari Arjuna Wiwaha. Oh, éngkén satuané to? Sakone iko Mang Arjuna matapa di Ini ada nih. Sang Arjuna, iko Mang Arjuna, muji. Sang Arjuna matapa di Gunung Indrakila, yan buang kilo, utang kilo. Ada si Mas, ada si to. Indrakila. Indrakila digoda sama céléng. Bangun Sang Arjuna, ambil panah petitis céléng, terang tang tang tumpat, jeng. Nah, mati céléngné. Oh, untung ke sebuahnya. Jak dua kan paling ganci ngerti. Oh, ngerti jago bawa. Ngerti sih. Ngerti, ngerti, ngerti. Ci pokokné, ci tinggal pilih peran kén, dadi apa kén ci dadi. Oh, betul. Sang Arjuna, ci céléng apa gunung? Nah, batu ada. Cang bang gén to, bang cang peran céléng. Mara pesu mati. Suba dadi gunung. Aku sing terus bayuné. Kok jenengé jelék, kok jenengé jelék. Mana, mana, Bang, aja mau gede, mau langsung. Ini lebih Swarga Loka. Ini loh, lebih Swarga Loka. Om, Om. Sang lagi dicari, ci Sang Hyang Indra. Eh, carakan to kita matur, sang apa, sang apa, sang apa, siapa, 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 gimana itu? Oh, berarti sang apa, sang apa, Sang Arjuna, sama. Ya, ya, ya. Sang Arjuna, Sang Arjuna, tagel cang bungut cainé, nah. Kok cang tagel, cang bisa nagel bungut ciné ya. Eh, ci ngelah lengar aja, bungut ciné, apa kayak bungut ciné lengar? Nah, main, main, lengar, kok cang kenalpot cang bungut ciné nyanan. Nah, kenalpot, kempesang ban ciné. Nah, main kempes ban, cang langsung ngongkol, lecis, lecis, lecis. Nah, ada cang motor ciné. Nah, ada kok cang lasik motor. Kurang ajar, ci saja bungut ciné, kempes, gitu, ya. Nah, di bocah kempur beser, bek, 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 bek. Eh, kalau semok sih? Kéngkén besan lengis. Nyen, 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 kadén ci beneh, nyen, nyen, jebol bungut ci cara pangubuk, cara pangubuk, bok, bok, bok. Siap, ini, betul, kan? Sangsot asli. Sangsot, to bungut ci keras. Iya, udah. Iya. Ada-ada sih ngomong baca, ngomong belum? Karaté cang bungut ci, orang biasa né. Nah, ayo, karaté, cang tinju ja ci. Nah, tinju, tinju, to bungut ci, silat bungut ci, kan? Ayo, silat, né. Cék kuno ja sih.